ʻE fakamālō atu kāiga kātoa haga mai ki televisio ʻi te afiafi nei. Mālō te ʻaluʻaga ʻo te kātaki pea mo te tauhi pe ʻo te ʻu temi felāveʻi ʻa tātou. Koia ʻi te afiafi nei ʻe tou tukutuku mātuʻa fakatahi pea mo te potu ʻaeni ʻo Manuele ʻi te kolo ʻaeni ʻo Kolopopo. Koia Manuele, ʻe ʻuluaki fakamālō atu ki tou potu, te ʻaluʻaga ʻo te fakakātaki, tauhi pe ki te kiʻi fāmili mo te lelei pe ʻi te loto fale. ʻIo foki. Mālō Ipolito. Siʻi maʻuli pe mo te maʻu pe ʻo te ʻaho maʻuli ʻaeni mo te kātaki pe, pea mo te lava mai. Foki. Ko Manuele, ʻi te fekumi ʻa mātou ʻi te tukutuku mātuʻa ʻi te afiafi nei, ia lakaga nei kua teitei pe te loto fale fuli, ka kua kauga mālie, ko te moʻi laisi pe, pe ko te foʻi pane. ʻI te temi ʻae ʻo koutou neʻe feafeaʻi? Sio koe Ipolito, ʻe mole he fakamatala ke fualoa atu Ipolito ʻo ʻuhiga pea mo te temi ʻae. Ko te temi ʻaia ko te temi fakaʻofoʻofa ʻosi Ipolito. Tāfito pe kia tātou ʻaeni ʻae foki ia kei tamaliki, kei ʻeva. Ko te koga ia ʻaeni ʻe maʻuhiga, ka ʻalu tau matuʻa ki he koga meʻa pe ʻi te gāueʻaga pe ko fea, ʻe ke muliʻi pe. ʻAluʻalu pe ai te temi Ipolito, ʻe hoko la te ʻu gāue fakatahi ia. Te tamasiʻi pe ʻae neʻe ina muliʻi tana matuʻa ʻi te ʻu fakatahi feia. Te aga fakaʻapaʻapa pe ʻae ina maʻu, tana ʻalu toʻa ʻae pe ke matuʻa pe ke tūpulaga, maʻu ai pe te fakaʻapaʻapa ke ʻuluaki fai pe. Pea hoki ʻosi, pea hoki fakalogo leva tātou ki te potu matuʻa pe, pe ko tātou ʻu gāue ʻae fai. Kae ki te temi ʻaeni Ipolito, kua faikehe ʻosi, ke kua sio age pe ki te temi ʻaeni Ipolito. Mole kei fakaʻapaʻapa te tamaliki ʻa tātou ʻaeni, fēia mo te ʻu mātuʻa. Fēia la pea mo he tahi ʻe pule la, hagē la ko te pule kolo. Noa ia, mole kei tatau ia. Kua fai atu la te ʻu fono ʻi te temi nei, kua sio pe ke fai atu he ʻu palalau ʻa te pule kolo ʻo te fono ko te mātuʻa mo tana ʻu fānau ke olo ki te fono. Kailoa, mole kei tatau ia. Pe ʻi he fonoʻaga ko te matuʻa pe ia, nofo te finematuʻa ia, televisio, kua hale foki televisio. Televisio ʻi te temi. ʻEi. Pea ko te tahi ia temi, ʻo ʻilo ia te ʻu fono ia ʻae fai ʻi te temi ʻaeni, kua heka ia te kiʻi vaka, olo ia ki motu. Sio, kua fēia ia, mole kei hagē ia ko te temi ʻae. Ko ʻena ʻi tau tuku mai, hagē neʻe maʻuhiga ʻosi ia te maʻuli fakaʻapaʻapa ʻi te lakaga ʻaia. Te temi nei kua faikehe, kua punamaʻuli pe tātou ki he tahi kua faitauvele age ia he, ko nā te ʻu tamaliki ʻe fuoho mai he, ʻo fetauveleʻaki ʻi te loto fale. Neʻe feafeaʻi ia te koga, neʻe he ʻu koga fēia hoko ia lakaga ʻaia? Ko te potu ia ʻaia Ipolito, ʻe ke sio pe foki la koe ki te taʻiake ʻa mātou, ka neʻe ke muliʻi lelei pe koe ʻi te temi ʻae tau mātuʻa pea mo te kau mātuʻa ʻa te kolo. Mo te ʻu fakatahi ʻe ke ʻalu pe koe sio ki te ʻu koga ʻe fai pea ke mahino pe koe, ʻe feala pe tau taʻofi. Mo kapau foki neʻe fakakaukau lelei. ʻE ke manatuʻi foki koe ʻe pupuli nātou kae hoko atu leva tātou. ʻEi. Ko mātou foki la ʻaeni, ʻe foki la ia mātou popoto ʻi te palalau, ʻi te fakaʻapaʻapa. Kae neʻe muliʻi foki e mātou tamatou mātuʻa pea mo te ʻu fakatahi fakakolo pe fakapalokia. Ko ʻena neʻe ke tuku mai ʻi te kamakamata ʻo tatā palapalalau ia te faigataʻa ʻo te maʻuli ia lakaga ʻaia. Hagē ʻi te temi nei kua tou maʻu mai, kua feala pe ke tou ui, kua faigamālie. Neʻe faigataʻa feafeaʻi? Sio koe ki te temi ʻaia Ipolito. Neʻe mole foki he gutuʻumu kasa ia mo he bafi. Ko siʻi, ko te fale kuka la ʻae ʻo palalau la kia mātou. Tomatou kiʻi fale kuka ʻa mātou, kehe pe te kiʻi fale lau ʻae nofo, ʻe laga ai pe leva mo tahi kiʻi fale veliveli pe, ko te lau foki ko te kiʻi fale kuka. Te meʻa fulifuli pe ia ko te afi pe Ipolito. Te fagogo, mo te fafie he ka laʻa la ia. ʻE ui mai tamatou matuʻa, ka mātou olo tae fafie. ʻO tānaki mai ki te kiʻi fale. He mole, he ka ʻua foki ia, pea ʻe lelei, moamoa te moamoa te moʻi fafie. Pea mo te ʻu fagogo pe foki ʻae te ʻu, mātou foki neʻe fagai poko mātou ki te tuʻa ʻa. Neʻe foki te foʻi ʻa mātou ʻae ʻi te, ʻae foki ʻi te matātai. Matātai. ʻAe la, ʻalu age foki la ʻi gātai he. Pea ko tātou la ʻae nofo fēnei, ʻe kole tātou kia nātou ʻae maʻu tofiʻa ʻi tai, ʻo kole he kiʻi moʻi poko ʻi meʻa. Ke fafaga foki ke tau puaka. Pea ke sio age la koe ʻi te temi ʻae Ipolito. Mole he, mole foki la he ʻa ia, te ʻu puaka ʻaia ko te tuku pe ke ʻalu fēia pea, ʻalu fāgota mo kai. Pea ka logo mai pe ʻi te temi ʻaia tātau kiʻi tini. Pea ʻōmai pe. Pea ke sio atu pe koe tana ʻaia, kua haʻu ia he ina ʻiloʻi ko tau, ko ʻae kua ke tau ia ke ʻōmai ʻo kakai. ʻO kakai. He ko ʻeni kua haʻu tanatou sefe. Sio koe? Mole puli foki he falai ki te togi ukamea. Mole puli ia ʻi te temi ʻaia. Kae ko ʻeni Manuele kua fakaʻosiʻosi pe ia te fekumi ʻi te afiafi nei ʻo ʻuhiga ia pea mo te ʻu kiʻi koga ʻo te maʻuli ʻāfea, kae tuku atu na ia pe hau kiʻi fakaʻosi ki te felāveʻi ʻa tāua. Fakaʻamu pe ki te ʻu taʻiake ʻaeni, ke nātou muliʻi ʻanatou mātuʻa pea muliʻi pea mo te maʻuli fakakolo, koia age pe ia ʻe lelei. ʻE ke poto pe koe pea ke gali poto ʻi te ʻu aga fakaʻāfea ʻae neʻe mai te ʻu kui ʻo mai ki te ʻu mātuʻa. ʻE hoko foki la he temi ʻae kua pupuli ia tātou, kae hoko atu pe ia te ʻu fānau te ʻaluʻaga te ʻu koga ia. ʻE kua au fakamālō lahi atu Manuele. Koia kāiga, ko ʻena ia te kātoa atu ʻo te felāveʻi ʻa tātou ki te afiafi nei, manatuʻi te koga nei palalau ki ai, te aga fakaʻapaʻapa.